Acha Akashvani Itanagar. Mula puchi 21 manuli ni etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalombo. Buni madini mane Union Power Minister Manohar Lal Khattar me state mamachi Power Minister lombochi meeting chinegama Arunachal Pradesh Deputy Chief Minister Chowna Mein me chichabane. 58,000 megawatt electric power aji apuwe machi khaga Arunachal Pradesh me India machi power sector jota kaji arujigawe ekobe lake bada ahoga. Project jota amepea balaocha thugene power project do shone ajendo arundagada ne Deputy Chief Minister me lagane. India tikai mamachi 38 percent power he Arunachal Pradesh mane ayojigawe machi khagada laibada ahoga. Gas, petrol done diesel chiwema rugami gandome 9862024299 phone number mane tahuji nane Itanagar Capital District Magistrate ajame lahogane. Imume gas, petrol done kisa petroleum anji ero tegene abe amanima amayawe ega asagahi buyawo a number mane lakhi tujina lati obada ahoga. Achambaya ga Upper Siang District Komkar atikochi aramajiya imu ichibu 39me Siang chithuma government me Siang Upper Multipurpose Project ajitewe lagacha aji nalane MoU amroga techa wa papa o Komkar atikochi 336 imume government asuga dane government me lahoga. Ame imu alambrochi amu he Oyang Boko laiga imu ke me buni Yingkiong DC office machi program ke mane hatia bacha he prambabuda ne DC Talo Jerang me lagada ahoga. Muslim imu me echaho Eid ul Fitr festival enaga maho Arunachal Pradesh atikachi imu ke ba ipa iga ibana ne Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me lahegane. Ali ini enaga jimane atikama khonunga yojigami alame dola uchima ujida lahegada ahoga. Ona Itanagar Dera Natung Government College machi Orchid Lawn mane World Poetry Day ini enaga maho ju napu chi wukho program akhaga ma Hindi, English done kisa tribal ekobo thomane jula poem wukho hatiga bada lahoga. Echala puchi janhur ehor machi ne igawe enala puchi ehor machi ne liba Chhattisgarh mane Khelo India Tribal Games 2026 tamaga akhaga uma thu do ipuli o football huwa done chopraga lapraga wukho sports ta akhaga uma. Ema bega nawa cha Arunachal Pradesh me ihu ihu sports tar ya kei tege ne buni Itanagar chi banquet hall ma Arunachal Pradesh Sports done Youth Affairs Secretary aja Abu Tayeng, Youth Affairs Director Ramesh Linggi, Sports Deputy Director Mala Linggi done Sangay Lhaden Sports Academy Principal Likha Vidha iga mane asala kegene ahega bada ahoga. Abiyamwe yame LPG gas done kisa petroleum anji erthu tegene abe amunima amwe gachimi tawacha Tirap District Khonsa tikochi District Administration, Food done Civil Supplies Department, Police Department done Legal Metrology Department machi imume buni Khonsa tikochi abiyamwe mumama alapu abada ahoga. Ihume abiyamwe yago ali lagada ajijimna la o abada ahoga. Tirap DC Techu Aran me buni Khonsa tikochi DC office mane District Consultative Committee, District Level Review Committee done District Level Standing Committee meeting jinega maho bank alambro lapage a district machi department alambro me pra ne joroga jina latia bada ahoga. Etanichi Idu Mishmi aho lima o tobai.